मुंह लटका रख्या है, के बात होगी? अरे किम्मे बात कोनी है, धोती देख पुराणी होगी, दो तीन धोती और लेणी से। खेत आला काम निपट गया होगा इब तो, सरसों सरसम जम्मा काट ली। सुथरो निपट गयो। अच्छा। अरे बाड़ी बीजण की तैयारी करांगा दो चार दिन का भीतर भीतर। ठीक से ले, वो तो बीजणी पड़ेगी। हाँ। ये छोरे तै तो किम्मे काम हुंदा कोनी, जो संभालना तमने ही देखना है। वो कित जा रहा सै आज? बेरा कोनी कड़ा जा रहा है। बताई के, कदे बता के जाओ है वो। भी मोड़ो जाऊं हूं। माँ। ले, यो आ गया। के करो हो? नाम लिया शैतान हाजिर। और? कित जा रहा था? बाबू, उसका चिंटू का दिसोटण था, तो जीमण जा रहा था आज। सारी हाण जिम्मण जिम्मण की लागी रहा है तमने। वो बांझ ल्याके बांध दी मेरे छोरे के। कदे जिमाण जोगे भी होओगे के? भी जाया करे। भगवान ने शिकल तो सुथरी कोन दी, बात तो सुथरी कर ले। या जाम दिए, न्यू जाम दिए, तै के जाम दियो, जा पो डेढ़ जाम दियो। यो किसे किसे का जीम दो अंडा है, वो किमे काम को कोनी। बांझ ल्याके गेर दी। अच्छा, सही कहूँ, सही कहने जद मिर्ची लाग्या करा। इब लागू तमने भुंडी। के कमी है मेरे छोरा में, बताइए। हीरे बरगी औलाद जाम राखी है। दुकान आला नूण भी कोनी देते, रो मेरी छाती से मैं उठ रहे हो तने। रहण दो, रहण दो। घणी बात ना मारा इब। ओ। बापू, ये डेढ़ कुकर का मैं, समझ कोनी आई। अरे तो तू पूरा सै के? डेढ़ कुकर कैसे? नू ने कहा बाबू। ए, इसने तो सिर पर चढ़ा रखी है वा। बटोड़ा ने पाड़े गोसा ही लिकड़ेगा। हाँ, निकड़ेगा गोसा। दूसरा ने कमी बतावा है, खुद की देख ले नै। कौन मत इब नू तो कुकर कह दे भी, हाँ मैं देख के आया था रिश्ता, या छोरी मैं पसंद करके ल्याया था। इब कहे जद मिर्च लग गई इसका। माँ, मेरा ब्याह करवा दे ना फिर। अरे डट ज्या, करवाण आली हूँ तेरा ब्याह। उसने ब्याया था के निहाल कर दिया। तम तो सारे छाती फूंकण बैठे हो मेरी। एक बार, एक आसन कद बैठी थी, भीतर जाके पढ़ ले। फिर ब्याह करवा दे। हाँ, करवा दे ब्याह, ले आऊं बनना तेरा। आठ बालकां की रेल नहीं ला दी तो। रेल ना ला दी तो, खुद तो पढ़ ले पहला। अगो। ए बड़ी माँ, इन बर्तना का ब्याह दी के तैं, हैं? आधा घंटा हो गया तने, तेरा सुसरा गया ना, जद की तू अड़ै बैठी है। अरे, एक औलाद का तो मुंह दिखा नहीं सकदी तू, काम तो ढंग तै कर लिया कर किम्मे। ए माँ, मेरे हाथ में है के, तू मेरे ते इस तरिया कहे जावे? ना, मेरे हाथ में है, इस तरह कही जा। अरे वो कुकर देख, कै दिन का पड़्या भीतर, तन्ने वो चावल बनाए थे, नू का नू नाश होण लग रहा, घर का नाश उठा रख्या तन्नै। कुलक्षणी, किम्मे शर्म कर ले तू, हैं? कहते जन जबान चलावै है सामी सामी। लोगों ने देख, तू कुकर गली में बाहर निकलना मुश्किल हो रहया मेरा। ताने मारै है लोग, नू के तेरी बहू आई ने कै दिन होगे। हैं? ए माँ जी, मेरे हाथ में थोड़ी ना है। तो किसके हाथ में है? माँ, मेरे नू मना मारे। नू ना मारे। तेरे बाप नै फोन करूंगी, ले जागा तन्ना आके। इसी बांझ का मैं के करूंगी? जली मरती भी कोनी, मर जा तो खेड़ा छुट्टा है। अरे माँ। इब चाटे इसमें बाकी दिखा दे। माँ। क्या है तेरा? माँ, तू एक बात बता, तन्ने अपना परिवार बसाना है, लोगा की सुननी है? के करूँ, मन्नै नू बता दे, कितने साल हो गए तेरे ब्याह नै? हैं? परिवार तो के बेरा मन्नै मेरा बसाणा है, पर इस बांझ का के करूँ? ये भगवान की देन से, हाथ में कोनी किसे का, ना थारा हाथ में, ना म्हारा हाथ में। अच्छा, भगवान की देन से, सारी मेरा अड़ै ही आली सारी किम्मे भगवान की देन है। माँ, मन्नै एक बात बता, तन्ने सारे हैं ना स्याणे सपटे कोनी छोड़े, ठीक है? हैं, अर बुआ ने देख ले, कितने साल हो गए, आज तक बालक कोनी आया है। उसकी सासू किस तरह रखा है उसने, कितना प्यार तै रखा है, आँखा पै बिठा के रखा है उसने। फिर के करूं, मेरे तो उसके ढाल कोनी जिया जांदा ना। मन्नै तो मेरे घर का बस चाहिए तो चाहिए, चाहे किम्मे करो, मन्नै कोनी बेरा। वे तो आपका घर में बेरा कोनी के करा है। देख, देख ले इसके लक्षण, वा उठ के चालदी रही, ये टेसू पाड़ने तो त्यार रहवै है। अर मेरी बात सुन ले, तमने दूं मैं टाइम, अर उस टाइम के भीतर जे कोई एक आधा बालक दे दोगे तो ठीक है, नहीं तो दूसरा ब्याह करूंगी तेरा। अगर मेरा कमी पागी तो फिर के करेगी? मन्ने बेरा है ना, कोई कमी कोनी तेरा में, कमी इसमें है। ठीक से माँ। ठीक से माँ। जब प्रिया, प्रिया। चुप हो, चुप हो पहले, मेरे कानी देख, मेरे कानी देख। क्यां तै रोवै, क्यां तै रोवै है? तेरी माँ मेरे तो बिना मतलब इसी इसी कहे जावे। मन्ने बेरा है। तू किसके भरोसा रही है? मेरे कानी देख। किसके भरोसा रही है तू? भरोसा तो मैं तेरे आ रही हूँ, पर तेरी माँ तो ना जीण देती। यार, माँ तै के मतलब है? मैं हूँ ना तेरे खातर, मैं बैठा हूँ ना। हैं? मेरी बात सुन, मैं तेरे ते भोत प्यार करूँ, ठीक है? मेरा बहुत दुख होया था जब माँ तेरे ते कहने लग रही थी। घणी होई ना तो आपां आड़े तै घर छोड़ के चले जावांगे। ना, तू इसी बात मन्ना कहवे। माँ बाप के बिना के है दुनिया में, कुछ भी कोन है। मैं तेरे गेल्या हूँ ना। तू आ चले तो मैं जी रही हूँ ना, ते तो मर जाते बस दुनिया के ताने सुन के। बस चुप हो, चुप हो। दुनिया मेरे इतने ताने मारे। बस, बस। चुप हो। जो बालक हो जाता तो इतने के जरूरत थी सुनन की किसे की? भगवान भी तो ना सुनता। सब कुछ ठीक होगा, टेंशन ना ले तू। दुनिया तै दे दी, एक औलाद मेरे भी दे देता भगवान। सब ठीक होगा, तू चुप हो पहले, तू चुप हो। तेरे दादा के देख ले, छह थी तेरी बुआ और एक मैं, अर मेरे ताऊ के वो बालक कोनी थो। हैं? अपने के हाथ में से, या ऊपर आला का हाथ में से। बाबू, या माँ ने कौन समझावे या बात? अच्छा, कौन समझावा? तो पहलड़ी बात कोनी रह रही है, ठीक से, लेके बैठा वो आदम के जमाने की बातां आड़े। इसके नू थे, उसके नू थे। ये तार लागे एक के कोनी होंदा। पहले लागे छह छह फिर माँ या के बड़ी बात? ना आंदा तू, कोनी वो, फलाणा कोनी, उनका के हो गया फिर? तू रहण दे, फलाणे तो। बेरा कोनी के के करा है, करेगा वो काम तू। कित जा रहा है? इसनै दिखा के ले आऊँ डॉक्टर के। किसे डॉक्टर धोरे लेके जा तू इसनै? मैं कही थी ना, स्याणा धोरे ले जाऊँ। कितने स्याणा धोरे लेगी माँ तू? होया के नहीं? फिर उनकै नहीं होता के, इब भी कोनी होता तो इलाज? तो चिकन तो कोन देती तू। कितने दिखा के लाऊँ मैं? तो दिखा के लाऊंगा। देख ले, कहणा कोन मानता मेरा, मेरा काम तो सै ए कोनी। बाबू, मानणा कोनी। भाई, तू तेरा हिसाब तै कर ले, आप ले जा, ठीक सै, आप दिखा ले। पीसे तो ले जा के किमे? ना, मेरे पै है बाबू, मैं दिखा लूंगा। हाँ? 5000 सै तो ले जा रे, ले जा। चल। मैं ही खारी लागूं थमनै सबनै। अर के बार-बार में स्याणा का जिक्र करे सै तू, फलाणे स्याणा के, ढिकड़े स्याणा के। तन्नै माड़ी आग लाई सै, दुनिया का बटोड़ा फूक दिया। हैं? कौण माथा मारै थारे गेल्यां? लुगाइयां में मन्नै बैठणा पड़ै है। सारी है ना बस उनकी मेर ले जा, बेरा कोनी के खुआ राख्या है तनै। अर मैं तो जाऊँ हूँ बतेरी के, बुलावा आ रहा गीता का। भाज जा, भाज जा, गत काढ़ के राजी है तैं। तेरी माँ नै समझाणा और ऊँट नै रेल में बिठाणा। सही बात सै बाबू, माँ कोनी मानै किसे की। हम भी नहीं जामे थे ना। खूब बाबा कानी, खूब स्याणा कानी है, देख लिया, डेढ़ उलाद जामी। तू बाबू, ये डेढ़ डेढ़ के कह्या कर बार-बार में? देख, आवै सै ना छोह, तू घर को जामेड़ो सै, वा भी तो बिराणी जाई सै। तो फिर मैं किमे कहूँ उसनै, भाभी नै? उसनै तू कोनी कहवै, तनै छोह आवै इस बात को। बार-बार में तेरी माँ उसनै बांझ-बांझ कहवै, तो उसके दिल पै के बीतै सै। तो फिर मैं के करूँ माँ का? थम समझाओ उसनै। या बात समझ में कोनी आरी, जिद्दे तो समस्या सै। तो बाबू, मेरे बस की तो कोनी, मैं तो चल्या बाहर अपणे। एक बात नै बार-बार गाया कोन करया करैं, बांझ सै, न्यू सै, न्यू सै, समझ में कोनी आरी। दो भेली ले आवैगी, एक मुट्ठी शक्कर ले आवैगी। राकेश। के बात हो, ये तो बोल रहे भी कोनी आज। राकेश रै, एक गिलास पाणी ल्या बेटा। बाबू बुलावै। फिर सुण, आपणी ये जो हॉस्पिटल में बात हुई ना, ये मत बताइए। ये बात छुपाण की है? बताणी तो पड़ेगी। पहला इतना कलेस हो, फिर और होगा, ना, मत बताइए। यार, बताणी तो पड़ेगी। बापू, ओ बापू। हाँ रे। क्यूकर सुन्ना बैठा है? के सुन्ना बैठा? के बात, डंगर-डूंगर बड़गे बाड़ी में? कोनी बड़्या बाड़ी में, बताऊंगा। तो या माँ आ गई। मुँह उतार के क्यां तै बैठे हो, हैं? थारे खातर एक खुशखबरी ल्याई हूँ। खुशखबरी? हाँ। क्या दे दूँ भी? राकेश के रिश्ते खातर छोरी देख के आई हूँ। के है? ना शर्म आवै सै। शर्म क्यां की? के बोलण लग रही तू? तू मारै क्यां खातर मेरै, हैं? हट। देख तू, के देख आई हूँ, उस खातर पता हाथ भी उठाण लाग गए इब तो। तेरे बाप के लक्षण देख ले। के देखूँ इसका, बांझ का इसका मैं। बहू कोनी, देवता सै या। हाँ, तेरा उजड़ेड़ो बसा राख्या सै इसनै। के बसा राख्या? पूरा गाम में बेइज्जती करवा राखी, थू-थू करवा राखी, बांझ बहू, बांझ बहू, के करूँ मैं इसका? अरे के बेरो, मेरो जी जाणै सै, और सुण। यो बोझ लेके जिया ना जा। देख, मैं बांझ का ताना सुण सकूँ हूँ, पर काल नै तनै कोई नामर्द कहवै ना, मेरे तै यो नहीं सुण्या जागा कती भी। अर तनै मेरी कसम है, जे तनै बाहर जाके कुछ भी बताई तो। यार, तू कसम ना दे। मेरी कसम मानै तो कुछ मत बताइए। सुण गई? हे भगवान, के गलती करूँ थी मैं? आज थारे पैर पकड़ूँ मैं, मेरे तै बहुत बड़ी गलती होगी। मेरा क्यों पकड़ै है? इस बहू का पकड़ पां। या बात मैं कहा भी करता माँ, ताने ना मारो, मेरे में भी कमी हो सकै है। बेटा, बहुत बड़ी सै तू। बेटा, मन्नै माफ कर दे, सारी गलती मेरी है। माँ, जिद्दे कह्या करैं, किसे सासू नै ना बहू पै ताना नहीं मारना चाहिए। सही कह बेटा तू। जिस तरह देख, मेरे में कमी पागी, न्यू कमी पा सकै है, किसे में भी पा सकै है, अपणे खून कानी भी देखणा चाहिए। अरे, याए तो दिक्कत सै, लुगाई घूंघट में किमे कह दे, माणस की मर हो गई। बेटा, पाछै मन्नै गलती करी है ना, उस खातर तो मैं हाथ जोड़ के माफी मांगूँ। ए माँ, तू हाथ मतना जोड़ै, तेरे समझ में आ गई ना, इतनी ए बतेरी है। आज तै मैं मेरी बेटी बणा के राखूंगी लाडो नै। देख ले, जमा उजड़तो बसायो सै, और आज देख ले, तेरे समझ में आ गई ना, ई बीच नै काट दिया करते। हैं? क्यों शर्मिंदा करो, माफी मांग ली ना मन्नै, बस। बेटा, कोई बात कोनी, साइंस नै खूब तरक्की कर राखी है, खूब तै खूब, सब किमे काबू पा राख्या है। और किसे बड़े तै बड़े डॉक्टर नै दिखा और अपणा तू भी इलाज करवा ले। तेरे समझ में आ गई के? क्यों शर्मिंदा करो, एकदम ही कह अरे देना। देखणियां नै समझा दे। राम राम जी सारयां नै। आपनै ये वीडियो देखी, किसी क लागी? देखो जी, इस वीडियो में हमनै यही दिखाया है कि भाई आप एक बहू नै ताने मारां के बालक कोनी हुंदा, बालक कोनी हुंदा, कई बेर अपणे खून में कमी हो है, तो इस खातर दोनों की जांच करवा। न्यू नहीं भई तुम एक बहू नै ताने मारो। जो गलती मन्नै करी है, हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, तम भी ना करियो। बाकी आप खुद समझदार हो, वीडियो अच्छी लगे लाइक करियो, कोई कमी रह गई हो तो कमेंट करके जरूर बताइए। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाकी जय हरियाणा, जय हरियाणा।